Uya alanto Eya, wolo mongowutatonto Eya, wolo mongotiyamanto Eya, Mbu'i wolo mongotilanto Eya, to pagade botiya, bulito tan ma moma'o Eya. Wotongomolo bulito tiya tan mo'alo amiyatotiya tan wolo mopotubuha amiyalo uwito. To ulahe botiya, tomo molima mo'ali ma'o bulito, uwito tiya tan wolo mo'ope'epe'enta to yilade uwito Eya. Warahmatullahi wabarakatuh. Eyanggu, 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 ma lopenuta ma'o, ma lolimomota ma'o pohutu wawu pohuli, adati lo mongotiyombunto, tolo'opu ma'o ta lowali ta'uwa to Boalemo, to lipu lo Ito Eya to sa'ati botiya, donggolo tumulito Eya, wolo dilento Eya, wolo mongowutatonto Eya, wolo mongotiyamanto Eya, olamiyatiya mongotiyamanto Eya. Dumulo to pongkato Eya, longiyodu pilomulo to huta lo Ito Eya, wolo tuwango deheto lo Ito Eya. Ito Eya, dilento Eya, wolo mongowutatonto Eya, olamiyatiya mongotiyamanto Eya, motingole molato peyang. Sallallahu alaihi.